En Odongo Okune dang wie pwod tye nyen. Anen ni yin i awot i kot, pwod dang ibino twalo tyene, en dang te neno anena man. Lweny acito atona atona ba. Lweny acito atona atona. Thank you for watching Lango News Channel. Lwak me Laŋo bedo me cuny tek. Pe tye ginnoro keken me teko Laŋo. Gurup eno ame olwongo ni Laŋo Cultural Institution pe ocakere tin. Gin bedo amanno. Gin obedo bala more ame tye i te ot, ame doŋ opono, obedo kobo kabedo gi akoba. Ka ocobi tin ite waŋo gi, diki ma doŋ ribere dok dwogo. So, yin a pe ol i waŋo gi, wan ame otyeko kop. Wan otye neno Laŋo Cultural Institution acalo ka more moro keken ame orere oko kan i laŋet paco ni te bedo amanno, pien gin aŋo mito cen.